Tak buliah tidak balaku. Tapi limbak dari nan itu dipakuak nan batimbangan tantangan nan sagodong pai saganjua suruik, cangkia basusun pulo barai, lapiak takambang pulo basah. Iyo nak mintak rila jo maaf pulo banyak-banyak, tapi itu lalu karajo dulu tau. Iyo bana, Sidi. Artinyo, sapanjang Allah kurniakan saribu kato nan ka tangah, samudo nan ka tangah. Di kito nan banyak urang batumarahan bana sapai paham sokua. Tapi sungguahpun baitu, karano niniak mamak lai di siko, sarato karajo nan pokok silang nan pangka lai juo, dibaok pulo kato samudo itu juo pakai. Mancari ka bawah nan saurek, ka ateh nan sapucuak, ka mananti pulo samudo tu bawah dia. Aman, Sidi. Lah sampai, Sidi. Sidi, artinyo buah parundiangan di Sidi sajo nan digamba gadang dianjuang tinggi samaso dari nan sapo lah kantah pulo buah parundiangan di ambo kapado Sidi. Mako di Sidi tu kini ka bapakaian dek adaik-adaik kato baiyo dielok jalan mamuah kapado karajo pokok silang pangka sadonyo mamak nan kini. Iyo bana, dijapuik lo nan kabarinyo mananti samudo jo parundiang baitu bana lo, Sidi. Iyo bana. Adaik kato baiyo, dielok ado jalan mamuah, dalam adaik nan rasonyo mananti ambo, Sidi. Ambo kato, ambo pakan nak sabar dulu nanti. Ndak leh, asa lai pintak lai buliah, kandak balaku basaba ambo, Sidi. Banyak niniak mamak di FKA ko. Ko lo guno. Iyo. Niniak nganga namonyo. Itu baru duo, baru ado 10 lai. Iyo. Baralek tiok ari amuah, Mak. Iyo. Kan itu. Lai, Sidi. Magak dengan cako, satantang pondok samudo nan ka tangah, lah ambo baok juo pakai. Lah cabiak laweh bakama leba, lah banta ka mana ka urek. Lah dapek pulo kato nan saibu, lah soko dari niniak mamak. Kaka ka dapan ambo, di ambo kaka bakito mudo, lah aku anak dan tamudo. Rancak, Sidi. Apo pulo lah kanta nan kandak tamudo cako jo kawan nan di Gunung Payi Sarujo Sului. Alah niek jenazah di pokok Semanggalang, rilah gadang paidah, maaf gadang lalu. Lah, Sidi. Nak leh diulang bana buah panitahan Sidi di sinan juo nan katibonyo. Nak leh tangkato itu nan manjadi buah jo bari di niniak mamak sajo karajo pokok silang pangka tu kini. Alhamdulillah, kabarino, Sidi. Apo ado kuliah tu, Bro? Nak leh. Tu kini tangkato baparantian kito leh, Sidi. Kalau gitu. Kito, Sidi. Lalu lah, takana dulu. Bako kutu.